Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ruac bia liŋ ɛ ruac mi bec bec mi go̱o̱r ɣöö ba jɛ liŋ ɛ gɔaa rɛy wec kä South Sudan kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ŋut kɛn kɔn rɛy ruacdan banɛ lat mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Kä bi lɛr mi bi jɛ liŋ ɛ gɔaa. Kä bi liŋ ɛ gɔaa kä mɛn dan bi rɔɔdɛ lat rɛy wec kä Juba kä gua̱a̱th ɛn bëë. Go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Ca lat di nɛnɛ ci ji̱ UNMISS Juba ci kɛn ruac mi ci kɛn lat. UNMISS kiɛ United Nation ci kɛn lat ɛn ɣöö tëëkɛ dɛy mecni ti ca naŋ rɛy wec kä Juba ɛ kueckɛ. Kuec kumɛ South Sudan kiɛ kuec kɛ ram dan naŋ dɛy ɛ tɔ̱ rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn dan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 8 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Ɛ banɛ ruac in banɛ jɛ cu lat. Ca lat ɛn ɣöö ca dɛy mecni ti ŋuan ca kɛ naŋ rɛy wec kä Juba ɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ɣöö da̱k kɛ Juba. Ci kumɛ UNMISS kiɛ United Nation ci kɛn kumɛ South Sudan ci kɛn lat ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk ɛn täämɛ. Tëëkɛ dɛy mecni ti ca naŋ rɛy wec kiɛ ti ca kual rɛy wec kä Juba ɛ nɛy ti ca ŋäc. Ci kɛn kumɛ mɛn dan rɛy wec kä Juba ci kɛn la lɛr. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ mi wee wä nhiam bɛ la riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba. Gua̱thdan ɛn kuëël kɛ dɛy mecni naŋ kɛ rɛy wec kä Juba. Kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk ca thandukni ti cuɔp kɛ 16. Kɛn thandukni ti cuɔp kɛ 16 ti ci thia̱a̱ŋ kɛ dɛy mecni kɛn diaal. Ca kɛ ji̱ kɛ ji̱ UNMISS. Kä kɛn dɛy mecni tɔ̱tɔ̱ tuɔɔkɛ kɛ naŋ rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ kä 6 kä pay 2 ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ci dɛy mecni tɔ̱tɔ̱ cikɛ cuɔp ɛn täämɛ rɛy wec kä Juba. Kä ci ji̱ UNMISS ci kɛn ɛmɛ ci kɛn ɛ jek. Kä ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ kap nhial kiɛ bi kɛn ɛ la̱r kumɛ South Sudan. Mi ti kumɛ South Sudan tëëkɛ tet kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɔn kumɛ South Sudan ca jɛ pen ɣöö ɛ derɛ tekɛ dɛy mecni kiɛ derɛ mec derɛ kɛ kɔk. Ɛŋa mi naŋ dɛy mecni rɛy wec kä Juba kɛ rɛy nhial? Ɛ thil warɛga mi cɛ ka̱n kä kumɛ South Sudan kiɛ kui̱c kumɛ South Sudan. Kɔn kumɛ South Sudan mi ɛ jɛn naŋ dɛy rɛy wec kä Juba mɔ derɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee kɛn warɛga kiɛ clearance dee kɛn riali kɛ kɛ jɛn ɣöö ca nɛy nhɔk ɣöö bi nɛy dɛy mecni bi nɛy kɛ nööŋ. Duŋni ɣöö kɛn dɛy mecni ti̱ti̱ naŋkɛ kɛ rɛy wec kä Juba kɛ rɛy nhial ɛ ca ŋäc. Kɛ nath in kɔn ti la dɛyni kiɛ military kiɛ nath in kɔn in nööŋ kɛ dɛy mecni tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö ca kɛ bi lat ɛn ni mi ci kumɛ South Sudan. Cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ la̱th guäthdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛn ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa jɛn nyuth kɛl kä tin kɔn in go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba South Sudan ba jɛ yar kiɛ ba Juba ba jɛ yar. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö na kä election kiɛ kueny guiɛni mi ci mi ce̱t kɛn ɛmɛ mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛ tëë nɛy ti nööŋ kɛ dɛy mecni rɛy wec kä Juba. Nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö bɛ tekɛ rik ti bi tuɔɔk rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn thandukni ti cup 16 ti thia̱a̱ŋ kɛ dɛy. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ti la kɛn ka nööŋni wän ti ca ŋäc. Duŋni ɣöö ca nɛmɛ ca jɛ jek kiɛ ca kɛ jek ɛ ji̱ UNMISS ɛn ɣöö ca dɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Kua̱ckɛ ram ɛn da̱a̱n ɛ naŋ dɛy rɛy wec kä South Sudan ŋot kumɛ. Thilɛ ruac mi cɛ ni lat kɛ mɛn da̱a̱n ɛ cɔɔdɛ la̱t. Duŋni ɣöö ci kumɛ UNMISS kiɛ United Nation ci kɛn ruac mi ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛmɛn da̱a̱n ɛn ca nyoth ɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ ɛ mi jiɛɛk. Ram ɛn da̱a̱n ɛn naŋ dɛy rɛy wec kä Juba ŋot ɛ ka̱n ɛ ŋa̱c kiɛ ram ɛn da̱a̱n ɛn kual dɛy mecni rɛy wec kä Juba ka̱n ɛ ni ŋa̱c. A jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn täämɛ. A kä guikɛ jɛn ɣöö tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti ca kual rɛy wec kä Juba ni wän ɛ dɔ̱ŋ ciɛ kɛn ɛ ti kä ro̱o̱diɛn. Mi nyoth ni ɣöö ɛn mal ɛn bëë cɛ bi a mal mi wäni. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ dɛy ti naŋ rɛy wec kä Juba kä kän wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö bi South Sudan ɛ bɛ tekɛ dɛy mecni kiɛ bɛ tekɛ mec ti ba naŋ thi̱n. Nɔmɔ nyoth jɛn ɣöö ɛ däk mal kä min go̱o̱r kɛn ɣöö ba la lät. Ɛ riɛk ɛmɛ ɛ jɛ riɛk ɛ da̱a̱n tuɔɔk ɛn täämɛ. Go̱r ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ruac ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat kɛ ruac mi thuɔ̱k ci ji̱ United Nation kiɛ ji̱ UNMISS ci kɛ ruac ɛmɛ ci kɛn ɛ lat. Ɛ jɛn da̱a̱n ca lat ɛn ɛmɛ. Sandukni 16 ti ca jek ti ji̱ thia̱a̱ŋ kɛ dee kɛn diaal cakɛ naŋ rɛy wec kä Juba kä naŋ kɛ kɛ rɛy wec kä Juba kɛ rɛy nhial. Kɛn kumɛ South Sudan kɛn jɛ report kiɛ kɛn jɛ lat duŋni ɣöö ci ji̱ UNMISS ɛ jek kiɛ ci kɛn ɛ detect ni ɣöö kɛn dee ti̱ti̱ kɛ dee ti ba ti jiäk bakɛ lat kɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba. Jɛn lɛ da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi jɛ dit go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Kɛ bɛ kul cop kiɛ bɛ ro̱ŋ gua̱th tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Diɛɛr kɔn lo̱ŋ kɛ kui̱ mal mi da̱a̱n ɛ ba la rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ mi naŋ kɛ mec kiɛ dee mecni naŋ kɛ rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ ca ŋäc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɛ nyuuth mi bec bec kɛ kɔr gua̱a̱th in bi ben kɛ kui̱ mal kä min go̱o̱r kɛn ɣöö bi ben. Ɛ mi tëë ram mi tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ dee ben bäkɛ nuŋ ɛ thilɛ kum South Sudan thilɛ yɛ ŋäc thi̱n. Ɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit ɛ kui̱ Doctor Riek Machar Teny ɛ kuackɛ jɛ ni tin kɔn tin buɔ̱m buɔ̱m ni ti kɔriɛn kiɛ kua̱rä kɔn ti kɛɛl kɛ kɛ. Nɛ mi nyuuth jɛn ɣöö ɛ nyuuth mi ci rɔɔdɛ luɔt kiɛ nyuuth mi jiɛk. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Ɛ bia lɛr tin kɔn tin bia biɛn kɛ a liŋ kɛ gua̱a̱th da̱a̱n cikɛ ben kɛ jɛ kä bi yɛn liŋ ni thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Mi thilɛ kac mi dee thi̱n ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n cikɛ ben kɛ jɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.